Wow, wow, yeah, yeah. Nâ cha mari thei ko. Chas di ko tala. Ki mali ma pha. Yo, yo, check it out, man. Yeah. Ki zo tala. Kham do pha ne. Signal, bhei, bhei, signal, signal. Victory hai je. Wow, yo, wow, wow. Tao kula ki ang ye thi na ke. Speed pa ngâsâ hai na. Hau ro, bie thei na ke. Bora nata Sukho delivery boy nata ma de ba. Sukho rap sa kal chu ki da na. Bora background ta Sukho live ji back kha. Ra chau la cha. Right side. Kita chu zo boy ma. Nala, ri thei thei na no. Ki pa la, nau sa ba tung ka. Oh. Kei chu ko, i lu la pa hia ko, cha la lu ko, i von ni pa pa ni no. Sa ta, i khan ko, a ni ko, ko cha ta. Mimi, ui ui ma ka, ui ui, pek beli. Ta, cha ka. A lai pa ko, cha sai. Lu pa pa ni von ni ha, cha. Ni ti ko. Mumpi, mali pi pa, so to no. Pa, pa, ri, rin le ka ri, tran le ka tran. Sak zok, o ma ngai. Hoi zok, o ma ngai. Men le men. Ka rin, ka rin le ka rin. Rin ko te ka rin. O, i pa, i pa. In nek chok chok ve tu. In nek chok chok ve tu. Alucard power ni kho sa ta hu ma na pa ma, pa ma ta involve chai ji kho. Ta bai, bai ta ba. Bai ba. Na ki ba. Na bu bi bo je. Na bu bi bo je. A ki ja bai he. A ki ja bai. Na lu ja hu bo. A lu ma la he, bai ba. Ba da ko sa bai. Ni ma ko fi do. Yo, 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 yo. Down, down. Check, check. Down. Yo. No, no. Tu ta ta kô na.